Hello. Qangali uploaderinikooriarama. Taava eqqarsartunga qaporujoornera aasiit. Maannaagallartumik paniga meeqqaniittarpoq. Taava suli barsilerpunga. Februar aallartereerpat ulluminiinnanngikkaluarpunga maanna atuaqqinnitsinni. Taava, ja, ulluinnarisartagara imaqanngit. Kisianni iluarisinnaavara piffissaqarnerujuullunga uannut. Soorlu maanna sofami eqiasorujoorpunga aasiit. Ja, aappara sulisoq. Kisima angerlarsimarujoor. Susarpunga. Ullaakkut meeqqanukaatereeraangakku. Angerlaruma neriguma. Ja, angerlarsimarujoor. Arlaannik iluani suliassaqarpat. Eqianngikkukkit suliarigikkit. Taava trænertalerpunga aapparalu marluulluta. Aappara qangali trænertaraluarpoq kisianni uanga ilannguppunga. Taava soqaraangat marlunnut træneriarnerusarpunga. Ullut tamaasa anngikkaluit soorlu misigisimagaangatta yes ullumi nukissaqarluarpugut. Qanoq pivavugut taava træneriartarpugut. Taava nuanneqaaq. Qanoq timersortartuunngilanga uanga arlaannik susanngilanga. Kisianni trænerlunga nuannarisorujussuuara una. Soorlu naammassisaqarlunga taavali qanoq iluaralugu takusinnaallugu qanoq sunniuteqarnersoq timinnut taavalu uannut soorlu eqqarsartariaatsikkut aamma. Qanoq uninngavallaartiileraangama isumaleqqajaalerteertarama uanga susassaaleqineq. Allanik taamaattoqarpa? Nalunngilara kisimiinnanga taamaattartunik. Taava trænerluni qanoq aniatsoq suli ja oqareernittut naammassisaqarluni uteqattaarnianngilanga oqaatsini. Taava, ja, trænereeraangatta taava panipput aasarparput meeqqanut. Arlaannik piffissaqaraangat arlaannik tamussiartulaarsinnarluta aatsaat aallutigu. Taava, ja. Eqiasukujunnera maligigunarparsi. Malinni eqqissisimaarnera. Taava maanna ullumi tallimanngorneq 27. januar. Maanna 09.30. Susaqanngilanga. Itiaarujuttalernikuuvunga aamma maanna. Soorlu ullumi 05.10 iterpugut. Panipput iterneq. Kisianni qanoq iluarpoq. Morgenmenneskeunngikkaluarlunga, aap menneskeunngikkaluarlunga kisianni taamaaliartortunga aamma atualerniariarama ullaakkut itiaartarneq. Ja, aallarteqqittariaqarpoq. Kisianni maanna soorlu itiaarnerusarluta taamanimi. Siornatigut soorlu halv time-innanngorpat atuariartornitsinnut taama kitsigaatsa. Siila. Eqqarsaatigivaraluunniit ulloq ataaseq takutilaarlugu qanoq innersoq ulluinnara soorlu ullaami iternermi Luna meeqqanukaanneranut taava susarpunga. Imaqarujunngikkaluarpoq kisianni ja ulluinnara takutillugu taava. Ja. Internetterujoorneq ingerlappara. Ja. Ilissi susarpisi barsilernikuut barsilertut susarpisi ilissi. Imaluunniit susarnikuuisi uanga eqqissisimaarnermik tassami maanna. Luna meeqqaniittalermat eqqissisimaarnia qanoq eqqissisimaartorujuuvunga aamma malunnartorujuummat pisariaqartitsimagakku soorlu kisimiiffeqalaarnissara uanga. Soorlu inuttut uanga qangalili kisimiittartuugama imannak iluarigakku kisimiillunga eqqissisimaarlunga. Nammineq piffissara atorlugu. Taava soorunalimi meeraqalereernermi taanna ajornarpoq aamma akiverinikuuara. Maanna meeqqaniittaleriarmat atorluarusuppara kisimiillunga. Eqqissisimaarlunga. Ilissi susarnikuuisi. Matameeqqas. Uattuga mippis eqqissisimaarujoorama. Ja. Qinittorujunngilu oqaasitsik. Imaqan. Ja. Delerusukkussi, kommentererusukkussi, likerniarisiuk. YouTube-ikkut malinnilerusukkussi, aamma Facebook-sidemut malinnilerusukkussi, Instagram aamma. Ja. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Misigisimaguma annitsilertorujoqarlunga. Tulliani takuss. Bye bye.